مخلوق کپک۔ پین امر جوڑ اس طبیعت؟ او اللہ نا نگہ نی جوڑ خوش خیر اٹ مہربانی، شکر اللہ، جوڑ۔ لیکن ہمیشہ ہرا کہ وعدہ قول ءِ کریس نا، کہ بھائی خضدار آ بسٹ ملاقات کروٹ، واقعی براہوئی گرا قول ءِ تینا پکا اس۔ او ایلم نن بننگ کپا، نن ارے ننو قسمتی ننا مون تما۔ ہمے دا ملاقات مسنو کہ پد بسوس، ول نیام ٹی بتنس؟ آ، اسہ دے جا بسٹ۔ نے اودے آ خنتوٹ، اسہ چکر بسٹ۔ بازار آنا پنڈنگ کی۔ دائی بتوٹ۔ ہمو حد اٹ۔ صحیح، صحیح۔ ہمو حد اٹ جھٹ اس مطلب گور کئیں گڑا پدا ہمودے لگان گاڈی ٹی۔ نہ، اینو کنے است اس پاریک بھائی، سنگت دے بسنے امان اللہ، ای پا بھائی، دادے ہر حالت اٹ پٹوئی اے۔ ہمے چکر ایڈریس ءِ تینا پاریس کہ فلانا جاگہ فلانا، ہموڑے سر مسٹ بس خناٹ نے۔ ہاؤ خواجہ۔ بس نے اللہ ہیس گڑا نن خننگان۔ ہاؤ، نے خنتوٹ تو گڑا ای ہخہ پٹیسٹ اوڑے نے خنتوٹ، اودے ہیت نہ۔ نے اللہ ہیس۔ بھلو۔ ہاؤ خواجہ۔ داسہ ہراڑے بندغ پٹے؟ دائیں با نن بفنہ کھڈن۔ دائیں بھلو بازار آ پھیری کننگ کیسہ کپیس، چکر خلیس خلپیس؟ برینہ او قسمتی گور کینہ با۔ ولدا ہموڑے ہراکا کہ بسوس چکر خلکوس، ولدا ہموڑے کاسہ۔ ہاؤ، ہناڑ تو گڑا ہموڑے کاوہ۔ مزل مر اے ہنو کاوہ۔ مزل اسے بھلو۔ ہاؤ، بھلو پندنا۔ بالکل، بالکل۔ پندنا بھلو خواجہ کنا۔ امر اے موسم علاقہ نا نی؟ موسم جوان اے ایلو۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ موسم مطلب یخ مرو داسا؟ ہاؤ، یخ ارے، یخ تا ارے بے خواجہ نا۔ ننا امر علاقہ وڑیک نی مڑپک نی؟ نما جوان اے با۔ خضدار۔ خضدار جوان اے۔ ہاؤ نا؟ داسا حالانکہ اینو بجلی بھی ننا افک۔ توسنن ہندا ٹی، لیکن پدا ہم موسم صحیح اے، داخس۔ ہاؤ، ایلم۔ ولدا خضدار نا موسم جوان دہنے، بھاز گرم بھی مفک۔ ہاؤ۔ پنکھا بھی گزارہ مریک۔ ہاؤ، خواجہ۔ ولدا بھاز یخ بھی، بغیر ہیٹر آن بھی گزارہ مریک۔ ہاؤ، اللہ نا نعمت اس ارے۔ دا اللہ نا ارے، ہاؤ۔ داسا چوکو آن دا مون مسوس، موسم صحیح مریک۔ اے مون مسوس یخ اے۔ ہاؤ، خواجہ، یخ اے۔ انت زمینداری انت حساب کتاب آک انت قصہ غاک؟ نن ہچ ایلم کتنو، نن ہنو گور کینک۔ ہاؤ۔ نن ہنو گور کینہ پین نئے زمینداری نئے پین۔ ہاؤ۔ مال اوے نن تینا ٹیم گدرانہ، مال ئنا ٹیم آ مال خوافین۔ پنچھی تے ہلکون، گھڑی ہلکونہ، سٹی زن، سیکو، سانو ٹائپ ہلکونہ۔ اچھا، دا ہمے وخت نا ہیت ءُ ہر کاریم ہیلا تا۔ ہُری نا ننا گڈ جھلان۔ خن تینا بھی چھٹفین۔ مونو ناس اللہ کرے تا پوٹھ و شاغار۔ ولی کی خنک ننا ہنار۔ ارائے بھی دا اسکا خنپنہ، دا علاقہ تیٹ بسن۔ مول ٹی مطلب گنج کما یار۔ ہو۔ ہاں، ننے کنیرہ خرماک۔ تو اے ہن داسہ مول مزہ تیک تفک نی؟ مول ایلم جوان تفک۔ انتئے؟ بس ہمو یکئی اے، بھلو بیمار و خواجہ نا مار۔ مول ئنا ہراڑے آہنگری ٹی اس؟ مول ئنا اے تلاری، آہنگری، ہموکا مچے بڑزائی، دائیں مروئی کیرہ۔ مروئی؟ مری۔ مری، مری، مری۔ ہو، مری آ۔ نہ، مری انتئے پارہ تہ؟ مری ارے آ تہ مر من شاغ مالو آتے خان۔ ہاں، ای سمجھٹ مری قوم اسے ہمو ارے آ تہ۔ ہاں، ایلو۔ اچھا، ایلو دا آہنگری انتئے پارہ او علاقہ؟ مسنو ٹراکان اگہ ہمر کاریم۔ ہموہنو پین اس ارے۔ اچھا۔ ایپار آہنگری دہنی۔ نہ، او مسلم آہن مطلب جوڑانو، دا کرینو، اے کرینو، ہندنو علاقہ اس تو افک دا تاریخی او۔ اجس پاشتخانہ درنے چکر اس نا؟ ہو، پاشتخانہ بھی نن تو ہنانو گور کرینو ٹی۔ دنگوا، گاڑی ننا مرو، نی نن تو مرو، چکر مرو۔ ہو۔ ولدا مچھی دا ہلیک۔ ہو خواجہ۔ دا مول ئنا اسے، دا شئیر بھی خلیک، چا انت خلیک، گانا بھی خلیک، دا بھلو پکڑو بندغ اسے۔ آ، دا گچینو سے ایلو۔ ہاو، شاعر و معشوق۔ دا مسنے چٹوک ٹی۔ شئیر جوانو خواجہ، پین خرابی اف تا۔ ہاو، دا چٹوک آ مسنے، ولدا مول ہموڑے ارے علاقہ اوڑے۔ ہاو۔ لیکن مول بس تو جاگہ سے دیر اے، پکنک اے، شغل اے، چٹوک آکو، آبشار آکو۔ تو ہمو رخت آ اوڑے نن بسنن، ہاو۔ رخت آکو خرننگا، گڑا دادے مجبور کرینو شاعری آ۔ ہاو۔ او ہرزئی آ بسنو،